Wazzup bab, welcome back to bab king kekatamung channel, ne? So ita bab, katitibat tamu pang menos pinggan, ne? Uling palamunin tamu keni bale, ne bab? Kaya taga-uwas tamung pinggan. Ay, bab, joke mu. So let's go back to the topic, ne bab? So ita, ne bab, buri ku mu talagang ma-experience ing snow, bab, kaya ku mag-abroad. Siguru kayari kung ma-experience to, bisa na kung muli. Diyan keng 12 pa ing kekatamung flight, ne bab? May 12, ready na aku. Ayni bab, o. Ayan. Talagang ready to pack na, bab. Ayan, o. Ing kekatamung dadalan. Atin tamung first aid kit ken. Deng gana-ganang panulu ku, atsu la keni, ne bab? Deng kekatamung inhaler. Tapos, siyempre, bab, potang kaya, ne, daranup tamu keng dalan, ne? Ayan, bab, atin tamung kaya. Ali, sponsored ne, ne bab? Skyflakes. Tapos, ne bab, ayan, ay. Ini malating tayo ngayon, ne bab? Ing laman na ini, ne bab? Ayan. Buklat ya makanyan. O. Yan, puro yang pamangan yan, bab. Balu yu naman, bab. Pane tamung danupan. Kaya pane tamung dapat mamangan. Ay, ini maragul, bab. Keni la makalage reng kekatamung malan, ne bab? Ayan, ay. Tapos kanta keni bab, detang kekatamung documents, ampong nanu pang kay, et cetera na lati-lating bagay, ne bab? Ken lang hand carry. Ning maniglo tamu keng snow. Nanu kayang pakiramdam na nita, ne bab? Hi! Detang kay bab, ne, retang mekaranas na keng snow ken, ne bab? Mag-comment kayu keng lalam, bab, kung nanung pakiramdam. Excited na aku, bab. Keng sobrang excited ku, ne bab, kinumpleto ku na ing gamit tamung pang-winter. Bonnet, scarf, gloves, jacket. Siyempre, bab, e dapat mawala ken ing kekatamung jogging pants. Ayan, ay. Bab, kareng mikabalu ken, ne bab? Tatagusan ne bang dimla ine? Ali ku rin kasi balu, bab, e. Pwede ne ba ining jogging pants? Kaya reng mikabalu ken, ne bab? Just comment down below. Ang kaya, ne bab, ikit ku mu ini keng kaya keng YouTube, ne bab? Talaga kanu, istu kanu marimlang marimla, ne bab? Magbitak-bitak la kanu kaya labi. Kaya dapat atin kang petroleum jelly. Ayan, bab, o. Dapat kanu, bab, kakanaya keng labi ita, banta kanu ali ya magkabitak-bitak ing labi mu, ali ya mag-dry, kumbaga, moisturizer ya. Yaku, bab, e ku maniwala karin, pakiramdam ku maswelu ku potang marimla. Balu yu naman, bab, keni nang kalisangan. Tara, bab, mag-montage ka ta pa. 俺は父が大好きなんだよ。